A bheil na rudan as fheàrr nur beatha an-asgaidh? No a bheil airgead a' toirt air an t-saoghal a dhol timcheall? Anns an t-sreath seo, tha sinn a' tadhal air bailtean na h-Alba gus faighinn a-mach. Is mise Zach Ronan, agus 's e neach-ciùil agus presenter telebhisein a th' annam. Agus is mise Christy O'Hanlon, is 's e presenter podcast agus DJ a th' annamsa. Tha sinne air a bhith nar deagh charaidean bho bha sinn 4 bliadhna a dh'aois. Is mar sin, is cinnteach gu bheil làn fhios againn air mar a chuireas sinn an latha as fheàrr air dòigh dha chèile. Bidh budget mòr aig aon againn, de 150 not. Agus dìreach 4 not aig an neach eile. Bheir sinn sgòr a-mach à 10 dha chèile son na taghaidhean againn, gus faighinn a-mach a bheil na rudan as fheàrr saor no daor. An-diugh, tha sinn ann am Bearaig a Tuath. Tha budget mòr agamsa le 150 not. Agus gun agamsa ach 4 not. Grian agus gainmheach, nach buail sinn oirnn. Tha cliù aig Bearaig a Tuath airson a chuid tràighean àlainn, agus tha mise a' tòiseachadh an latha le reòiteag ri taobh na mara. Well, Christy, bha mi a' smaoineachadh gum biodh e math seo ithe shìos anns an tràigh, ach is e, cha do smaoinich mi mu dheidhinn a' ghrian làidir os ar cionn. Tha am fear agamsa air a leaghadh. Chan eil reòiteag air fhàgail agad sa chòn. Chan eil fear agad sa chòn. Mar gu bheil e tinn. Tha e caran tragic. Uabhasach fhèin truagh an-dràsta. Dè am blas as fheàrr leatsa? Tha mi measail air, is e, mar coffee no dulce de leche, rudeigin mar sin. Ah, gu math classy. Ah, gu math classy. Thusa nas fancy na tha mi a' smaoineachadh. Ah, chan eil mi a' faireachdainn fancy an-dràsta. Agus dè tha thu a' smaoineachadh mu dheidhinn reòiteag a' chiad char sa mhadainn airson do bhracaist? Tha mi a' faireachdainn math mu dheidhinn, is e, chan eil riaghailtean sam bith ann, ach b' fheàrr leam nan robh e nam stamag seach air na làmhan agam. Air na làmhan agamsa cuideachd. Tha fhios agam nach do dh'obraich na reòiteagan uabhasach math dhuinn, abair mess. Ach na gabh dragh mu dheidhinn sin, oir tha mi air geama ullachadh. Ooh. Chan eil fhios agam dè cho glic 's a bha am plana sin, ach chosg e 6 notaichean. Bha an reòiteag math fhèin, ach bha e air leaghadh cha mhòr uileag mus d' fhuair mi thuige, is mar sin chan fhaigh thu ach 4 a-mach à 10 airson seo, Zach. Tha mi an dòchas tòrr phuingean fhaighinn airson Zach a thoirt gu aon de na rudan as fheàrr leis. Sauna. Ò, tha seo a' còrdadh rium glan, Zach. 'S fìor thoil leamsa an sauna. 'S e sin a chanas na Fionnlannaich, sauna. 'S e spòrs a bhith ag ràdh sauna. Well, mas e sin a chanas na Fionnlannaich, canaidh sinn e cuideachd, ma-thà. 'S cinnteach gu bheil e ceart. Sauna. Sauna. Cha do rinn mise seo a-riamh. Sauna le tràigh air ar cùl. Is e, ann an dòigh, tha dà rud a' freagairt air a chèile cho math. Tha e dìreach annasach a bhith a' coimhead a-mach air a' mhuir fhad 's a tha sinne blàth an seo. Tha fallas a' tighinn orm a-nis. Tha mi sweaty, nach eil? Tha, ach tha mi smaointinn gu bheil sin math dhut. Agus tha e a' còrdadh rium, is e dìreach an cothrom a th' ann. Bit sweaty. Chan eil e gu diofar. Chan eil e gu diofar, tha a h-uile duine sweaty. Tha a h-uile duine sweaty san t-sèithear seo. 'S toil leamsa a bhith teth, teth. Tha e mar gu bheil mi air ais ann an Singapore. Chan eil mise riamh air a bhith gu Singapore, ach mas ann mar seo a tha e, chan eil fhios a'm a bheil mi airson dol ann. Ò, tha math. Ach tha mi a' coimhead a-mach air an dùk ùr a th' agam dhuinn an sin. A' dèanamh pity party an uair sin. Ò, is e, tha sin a' coimhead math, nach eil? Tha e a' coimhead uabhasach fhèin math. An tèid sinn a-steach, ma-thà? Tiugainn. A-steach leat. Chosg siud 75 not airson seisean prìobhaideach. Thagh Christy aon de na rudan as fheàrr leam san t-saoghal. 10 a-mach à 10. A' cumail orm le rudan spaideil, tha mi a' toirt Zach airson lòn de ghiomach. Ò, uill, Zach, tha dà ghiomach againn an seo. Ò, ò, mo chreach. Seall air sin. Ò. 'S cha b' urrainn dhuinn a bhith ann an àite nas fheàrr, an seo ann am Bearaig a Tuath, faisg air a' mhuir. Fìor dheagh bhiadh. Seall air. Tha mi gad mhilleadh, Zach. Ò, tha, honestly, gam mhilleadh, Christy. Fìor sin, yeah. Ò, tha mi airson seo fheuchainn an-dràsta. Wow. Seall siud. Tha e cho meaty, nach eil? Ò, làn feòil. Slàinte. Slàinte. Ò, wow. Tha mi dol a dh'fheuchainn seo. Feuchaidh mise seo. Is dè thachras dol chun dèidh sin a bhith. I know. Tha mi bracing. No, seall seo, seall seo. Wow! Ò, tha sin a' coimhead cho juicy, nach eil? Ò, gabh iad mar a tha. Am faigh sibh aon de na clippers dhomh? Christy, siud a' phàirt as fheàrr. Really? Chan eil mi ag innse breugan. Tha iad ag ràdh sin. A bheil am feòil sna claws aca cho meaty? Tha siud do-chreidsinneach, chan urrainn dhomh mìneachadh cho math 's a tha siud. Tha mise airson faighinn a-steach. Ò, aye, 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 sorry, sorry. Na clippers. Aye, aye, aye. Hey. Seall na tha siud. Wow. Tha tòrr feòil às a' phàirt sin cuideachd. Ò, tha, 's e fear mòr a fhuair mise. Tha mise dìreach a' cur mo làmhan a-steach an seo. Tha fios. Tòrr slurping a' dol ri mo thaobh. Uill, Zach, deagh bhiadh, deagh sheallaidhean, 's deagh company. Cha b' urrainn dhut sin a ràdh nas fheàrr, Christy. Nise, chan eil feòil sam bith air fhàgail sa ghiomach agamsa ach tha am faoileag sin a' cur dragh orm. Tha mi a' smaoineachadh gu bheil e ceart cho math dhuinn teicheadh. Gu dearbh. Must be Coonerstown inside. Mach à seo. Aha. Chosg mi 60 not an siud. Bha siud dìreach sònraichte. Chan urrainn dhomh smaoineachadh air dad nas lugha na 10 a-mach à 10 airson siud. Tha mòran dhaoine a' tadhal air Bearaig a Tuath airson golf a chluich, ach tha mise a' toirt Christy pìos a-mach às a' bhaile airson geama frisbee golf. Ò, tha faireachdainn nam stamag gu bheil mise gu bhith cho math air seo. Uill, thusa an toiseach ma-thà, Christy. Right, mach às mo rathad. Wow! Ò. All style, no substance a bh' ann an sin. Aye, cha deach e ro fhada idir. Right, thusa a-nis. Turn agamsa a-nis. Wow! Ò, mo chreach. Chaidh sin fada ceàrr. Agus a' faireachdainn ùr san-dràsta. Tha mi a' smaoineachadh gu bheil sin air chall a-nis. Sa choille. An tèid sin a lorg? Aye. Chan eil dad sam bith às an rathad. Dìreach mi fhèin, ach feuchaidh mi ge-tà. Ceart. Wow! Ah. Ò, tha e a' roiligeadh. Tha e a' roiligeadh. Ò, tha mi a' smaoineachadh gu bheil thu nas fhaide air falbh a-nis. Seo mise, Christy. Ceart ma-thà. Ò. Seall siud, Christy! Bha, fhuair mi spin! Bha e gluasad san adhar! 'S e frisbee nerd a th' annad a-niste. Seall an spin a fhuair mi! Agus a dhà, chleachd mi a dhà. Right, tha am faireachdainn sin fhathast nam stamag, 's tha tourney leam. Uill, tha faireachdainn agamsa nam stamag cuideachd a-nis. Againn. Yeah! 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 Abair rush a th' agam a-nis. A bheil gaileachd? Yeah, tuigidh mi an adrenaline rush. Adrenaline rush, oh. Frisbee golf. Sin agad. A bheil sin a' cunntadh? Chan eil fhios a'm a tha sin a' cunntadh, ach chanainn-sa gun do rinn thusa a' chùis air golf frisbee. Ò, taing, Christy. Golf frisbee. Frisbee golf. Chosg frisbee golf 16 notaichean den bhuidseat agam. Dh'ionnsaich mi an-diugh mura bheil mi math air rudeigin, chan eil e a' còrdadh rium. 6 a-mach à 10, Zach. Tha e air a bhith go, go, go an seo ann am Bearaig a Tuath. 'S mar sin nach sinn a tha airidh air sìth is beagan caffeine. A bheil thu a' smaoineachadh gu bheil thu faighinn fiosrachadh mu dheidhinn cuideigin bhon òrdugh cofaidh aca? Ò, mar eisimpleir, ma tha gu math treun, ma tha thu a' faighinn espresso, no Americano, no rudeigin mar sin. Rudeigin mar sin. Ach ma tha thu a' faighinn syrup pumps, chan eil thu, tha thu bog. Agus sin a tha thu a' ciallachadh. Tha mise measail air syrup pumps, cha chanainn-sa gun robh mise bog. 'S dòcha gu bheil. Cus bruidhinn mu chofaidh, 's tha pathadh orm a-niste. Tha mi a' smaoineachadh gu bheil na cofaidhs an seo. Ò. Ò, tha sin a' coimhead math, nach eil? Slàinte. Ò, 's toil leam a' chupa seo. Tha e cool. Rud a tha a' còrdadh riumsa mu dheidhinn cofaidh, 's e am fàileadh. A bheil fàileadh nas fheàrr san t-saoghal na sin? Tha. Tha rud ann. 'S dòcha deagh perfume. Yeah. Flùraichean. Flùraichean. Ò, is iad na tha math. Fàileadh an fheòir air a dhèanamh às ùr. Tha sin math. Tha sin math. Tha fìor dhroch hay fever agamsa ge-tà, so. Oh, no. Yeah, chan eil sin cho math dhòmhsa. Tha mi cho toilichte gun d' fhuair sinn pick me up an sin, Christy. Oir bidh sinn feumach air beagan neart airson an ath rud a tha romhainn. Tha sin gam fhàgail iomagaineach. 15 not agus sin an sporan agamsa falamh. Nach robh siud dìreach sgoinneil, Christy? 7 a-mach à 10. Às dèidh an togail bhon chofaidh, tha mi a' toirt Christy airson picnic le seallaidhean brèagha. Tha sinn an seo aig mullach Beinn Bhearaig, Christy. Wow, abair sealladh a th' againn shuas an seo, Zach. Tha e sgoinneil, nach eil? Agus tha mise air deagh threat ullachadh dhut na bhroinn a' bhasgaid seo. Basgaid gu math brèagha, feumaidh mi ràdh. Basgaid? Càit an d' fhuair thu a' bhasgaid? Ò, tha sin dìomhair, Christy. Bha mi an dòchas gun cuireadh mi treats air a chèile dhut, Christy. Aha. Uill, Zach, tha sinn ann am Bearaig a Tuath, sealltainn a bhith fancy. Ò, sealltainn a bhith fancy. Oh, wow. Seall agus, well, tha iad seo fancy. Fhuair mi quiches. Happy. Nach crath mi e mar sin. Ò. Sin agad e. Tha sin, tha sin agad e, ma. Gabh a-nis mar Scotch pie. An quiche. Ò! Duilich, Christy. Bhàsaich duine sam bith le beagan ùir a-steach às a' quiche aca. Tha math dhut. Tha math dhut. Is e dè eile a th' agam dhut an seo, Christy. Tomàtothan le feta. Ò! Ò! Feta cheese. Feta cheese. Feta cheese. Ò, tha sin cho gòrach. Ò, sin agad e. Agus tha ginger beer agam dhut an seo. Slàinte. Slàinte. Ceart. Tha mise airson a' quiche seo fheuchainn a-nis. Tha mise. Toil leatsa quiche? Is e, tha mi cho measail air quiche. Bheil? Cha bhi mi ga ithe cho tric sin. Aye, cha bhi mise. Gach trip a th' agam, man, feumaidh mi seo ithe. Fua. Tric. Oh wow, tha am feta cheese sin cho math. Toil leat feta? Feta. Dad sam bith ann nach toil leat mu picnics? Dè na picnic icks a th' agad? Pic icks. Pic ick a th' agamsa. 'S e latha grianach a th' ann, 's tha thu suidhe sa phàirc ann an Glaschu. 'S tha an-còmhnaidh buidheann de bhalaich a tha a' cluich frisbee. Ò, 's beag orm iadsan. Mar sin. Yeah. Agus tha iad an-còmhnaidh cho math leis a' frisbee. Cho math, yeah. Ciamar a tha iad ga dhèanamh? So tha seo a' còrdadh riut, tha na seallaidhean math, tha a' bhiadh math. Bheil thu a' smaoineachadh gur dòcha gu bheil na rudan as fheàrr saor? Chan eil, is iad rudan sìmplidh. Chan eil fhios a'm an e rudan saor, ach rudan sìmplidh gur iad na rudan as fheàrr. Fiù 's seo, rud cho sìmplidh, cha do chosg seo mòran ach tha thu air an t-uabhas de smuain a chur ann. A' bhasgaid agad cho snog. Ò, tha esan. Rinn mi mo dhìcheall leis a' bhasgaid seo. Cò dh'iarradh an còrr, Zach? Sin agad e. Abair bargan, 14 notaichean. Wow, Zach, mìorbhaileach, gu cinnteach 10 a-mach à 10. Gu mì-fhortanach, tha a' ghrian gus a dhol fodha air ar turas a Bhearaig a Tuath, agus tha an t-àm ann airson na sgòran deireannach. Leòn a' bhòidseachain aig toiseach an latha, ach às dèidh sin, dh'fhàs a h-uile càil na b' fheàrr. Bha am bàr gu math ìosal às dèidh sin, Zach. Ach is e, an uair seo, tha mise a' faireachdainn mar gu bheil sinn air a bhith thall thairis an seo ann am Bearaig a Tuath. Tha rudeigin mòr agus orains air a bhith san adhar còmhla rinn fad an latha. Dè sin? A' ghealach. Dè na highlights a th' air a bhith agad an-diugh, Zach? Ò, tha mi a' smaoineachadh an sauna. An sauna, chòrd sin riumsa cuideachd. Bidh mi ag ràdh cuideachd, chòrd am picnic rium. Ò, an do chòrd? Ach, uill, tha mi toilichte gun do chòrd sin riut, Christy. Ach, tha ceist mhòr agam. Dè? Cò bhuannaich? Tha na freagairtean na bhroinn a' cheist a tha seo. Ohoho. Saor, sin agad mise. 20 puing. Daor, thusa, 27. Oh, come on! Ò, nach math a rinn thu, Christy. Nach math a rinn thu. Sin thu fhèin. Meal do naidheachd. Ò, taing mhòr, Zach. Tugainn.